Aniu khwan tuang pupouc nunc rui Joseph ta how tina bam kumna Egypt kandih khou zuaclou the. Tiki Ravguangc rui kata nduanglou khwan e. Nkhamhmei bi par khou tei katuang pari luan sw kum ta kei the. Mi tuang bam khou hilou bam khou hei aniu zakmei ganv khou Joseph tuang pari khou New Testament khou tu kei hilou khe. Tiki kabam kabam khou tei Paul rui ni samei ganv khou hiloumei ganv nai. Kumna Acts hymei thu Luke rui na hi tuang the. Kumna kamei hymei ganv khou Israelmei nunc rui na taanc kei kamei tuang luan khou tei, kasai kamei hiloumei khou tei, Joseph tuang pari ni kumna hi towlou the. Mi tuang bam khou Joseph tuang pari hei aniu thay ni e ta tei, Genesis hang tei zauc han kei de rui tei kaina ni nai tuang the. Genesis 39 zangai khou tei kum han kei de zauc khou. Kumna Joseph twmeipu hei thow cho twna zakmei ganv khou Abraham katak the. Abraham nac hei Isaac the, Isaac nac hei Jacob, Jacob nac hei Joseph kum kei timei zaeng khou na Abraham tuang katak swna kamei lungc guangmei tu the. Jacob khatni Rachel twna kameipui, Jacob hei kanow kanei e, Leah twmeipui le Rachel twmei the. Kanei bangc swna bammei nei tei ni kanow swna lana 12 tribes of Israel twna sana bammei tei Jacob khou rui na kaimei khat rui na kum pat ni pat kanmei tuang the. Ntumei khat mention swlou e, Dinah twmei hei kamei ki tribe khou ta sw lou the. Jacob khou rui na kai kamei nunc ta rui na 12 tribes of Israel twmei khat tei kum kai kan the. Kumna aniu ganv ni tabui kumna kakhang bam bo, nac naimei ganv khou, nac kaimeimei nai, rawmeimei nai twmei khat tei, ntumei nai, nganvmei nai, puan reymei tanzian khatni puan khamhmei tanzian khatni aniu khatni sa tu kum naina bam e. Kumna kapu Jacob ke rui ni Joseph ta hen zian dian tuang. Kasana ganv ruhna khat nai ni, reymei ni, Simeon khatni kaimei guay tei nai the. Kakhang suan alaumei ni nai de re, Benjamin twmei hei. Kamei ki kanei rui na bam ta kaimei ganv khou naimei nac timei zaeng khou na Joseph tei hei nzian zianna kamei bam bam the. Kakhang coat gaymei ni tiilou e tu e. Ta aniu nuna bammei tuang coat thiak kha bam kani design pai kani ma thay mak khe. Kareymei alun how gaymei, kasai nunc piu tow makmei coat tei kakhang tiilou timei zaeng khou na Jacob rui na tiilou timei zaeng khou na Joseph tei hei kasai ganv ruhna khat ke rui na zauczih bam. Aniu sin piu tow makmei tei kamei piu tow the. Aniu khang maekmei tei kakhang tina bammei hei twna Jacob rui na taloumei tei kaniw hei pian mana, nac swna bam sina kum nai the. Kaniw sana de tw bam sina, Leah khou rui na puatmei nai ni, Bilhah khou rui guangmei nai, Rachel khou rui guangmei nai, pu khatna bam sina, pui hei bai bai twmei ha, kaniw thiak ni baina bam khou tei zauczihmei tei kum kahow the. Kum bammei ganv khou kasuan kaduan swna Joseph rui na kamang man na tuang. Kamang manmei kiu nap chu, ang sa khou thay na ni bam mak the. Ani lau talou za ti mang na, lau tamei tuang thiak ni thay the. Kamei ki nap lau taimei ganv khou tei nap gui ta lou guangna kum bang na swna bammei ta ni. Nap chu hei akhat karuh khou ding a bam khou tei, nap chu ruhna khat rui na, nap chu ding a bammei hu khou tei, nkhum kaina bam khou ne, kamang khou ta ni, kumna salou tuang. Kumna khat rui na kamang man bammei kiu, nei bu khatni gaanv suang a ruhna khat rui na, ahu khou nkhum kaina bam khou ne, twna salou tuang. Coat kathanc lou lam khou tei zauczihna bam khou tei, nap chu khat tei ruhna khat rui na kalum bam, nei bu gaanv suang a hei guay ta rui na kalum bam. Kumna mei ganv khou katei hei mang man pou. You are a dreamer twmei hei kaniw ta sana bam tuang the. Zauczih bam kata haplou dat ding khou kaniw khang hei zauczih hay hayna pat the. Kamei ki hei tuang guay tei Genesis tam kumna sanei tuang sanei le sakiu khou tei, kamei rui na manlouna bammei tuang mang tei guang ni guang tan kan de. Pari ta pa kei tei how ni how khou ne. Kumna kasai nunc rui na kaniw lauziu sianna tana bam khou tei kabam khat heng ta kan the. Kummei ganv khou kasai nunc khang nap duam, kumna tiffin hei kapurna kasiap louna, tii ta tho twna samei ganv khou kamei ta the. Kabam khat khou ta guang the, bam khe. Kabam khat hei kan khou ta mi ganv khou ta how the. Kasai nunc rui na tu si hang ta guangmei ta howmei ganv khou, mang manna bammei pu ta guang the. Kasai mu, katai hei swluai kal khou. Kamei ringsaeng makmei ta aniu khang privileges naimei guay tei, aniu laa tow ngam ni tu ram the twna kaniw hei kakhan pana, kaniw kau khou tei kumrauna rauna bam mak the. Kakai nau pu hei guang thang the. Kakai nau pu tuang intention ke thu gay hakna guang tuang nap duam tiilouna, tun sam zan sam ta guang tuang. Kamei ki kasai nunc khou naina bammei ta thu lungning hei simei rui na padik the. Kakai nau bam sana swluai kani ta hei twmei tuang lungning sin the. Swluai khatni kaniw karam the, kamam sana kasai bam daumei nai twna, swluai hei swluai si nai the. Katai hei hun khat khang patloulou khou twna, hun khat khatni patlou zauc de. Hun khat khang patlouna bammei, chara hianna nam dat matheina bammei tei, aniu how tangc na mak sana, kamei thei ganv bung thei twna kakhat makmei ganv ta aniu khou pian makmei nai de. Katai hei zay pu dana, zualou khou twna, caravan twna sana bammei hei, maansei group group swna kabam kabam kum takna bammei nunc. Kabam khat khou rui na Egypt thangc kai nina bammei nunc, Ishmaelites mei nunc khou Joseph ta hei zualou tu the. Tika tamru daw khang twna kum sa zauc khou, katai hei zualoumei khou tei phungc kai the. Pari aniu tuang bam khou ta thu zay puni the. Phungc kaimei ganv khou Potiphar twmei hei guak kai khou guakmei, meic daihna swna bammei pu Potiphar khang hei zualou the. Hebrew mei na the. Joseph hei thu kamei ki zualou the. Bam sana lung khang, taanv naimei ta taanna lung khang, kakai thu kage naimei tei bam tina lungna bam khang, Joseph tei hei tiilou the. Kamei ganv khou Potiphar kai kakhun khou kiu kamei mata khat kum lungna bammei tuang the. Ntau pau ke kamei tuang bam, Joseph tei hei Ravguangc na nduaklouna bam e. Joseph thei Ravguangc na kazak tang bam e twmei tei, aniu tuang pari tuang topic bam tei ta thu kum gut puni the. Kamei hei tuang bam khou tei, kamei rui na Potiphar daeng khou taanv taanna bam khou tei, Joseph rui na tatmei kathui khou tei guang tang ni guang tang the, prosper twna sa bam e. Nthuih tuang, successful swmei kiu, akhat akhat swna how tuang tuang. Kum timei zaeng khou na Potiphar twmei pu hei kakhang rap tiilou ta khang, kamei nzau tuang ni mak the. Kakhang hei lang hei tiilou e ta thei guang tang kan puni the, suai zat hei twna the, kamei hei lwm nuhmei khat the. Kamei hei nai lammei zaeng khou na, kamei kabam khat hang ta kanimei ganv khou kakhang in charge tiilou the. Kai khou naina bammei ram guay hei, nang rui na sinpiuna bam tho, nang rui na kaipouc swna bam tho twna saloumei ganv khou hei, Joseph twmei pu hei kapumc kapiang gay e tu, lungsa gay e twna Bible rui na mention sw e. Kum timei zaeng khou na Potiphar now hei how kahaw tuang, mik rui na how mak khou tei kahaw tuang, zay zan pumc rui na kahaw mak khou tei kamei lani tuang Potiphar now hei, "Come, lie with me" twna sana bammei hei, katuang intention khou gay makmei rui na patek mak tuang tuang the kahaw hei. Kamei ki Joseph twmei pu hei, kapu rui na dinclouna bammei, rav akhatna ta lwmmei nunc, Israelmei nunc, Hebrewmei pang sa timei zaeng khou na kapu rui na salouna bammei, kapui rui na dinclouna bammei, kapu kapouc nunc lungc guang kamei tuang guay tei, rana rana, Ravguangc akhatnamei, Ravguangc ta aniu lwm bammei de twna sana bam khou tei kamei piulou the, nuhlou the, lwmlou the. Kum timei zaeng khou na, kabam azuh tana bam sana, kapu rui na samloumei, kapui rui na saloumei ta hei tualiam na de twna bammei, sabuan khat swloumei zaeng khou na, nang kai khou naina bammei kiu king guay hei ata sinpiu nuh khang tiilou de, kamei ki, nang ta, nang daeng khou guang khang, atuang master rui na nuhlou mak ge twna kamei rui na daw bammei tuang the. Salat salatna bammei Potiphar now daeng khou hei nai khat tuang bam khou guangmei ganv khou, Sunday school tuang pari tei aniu kingna bam guay tuang the. Heipui karuna katai hei zam the, zammei ganv khou kamei kalian duak bammei ganv khou katuang prit kakhou naina bammei tei kabaanc khou kailou the, kau ranna kau thau the. Kummei ganv khou, guak kai khou bammei nunc rui na gutna samei ganv khou heipui karuna, lat sarakmei tuang sakhi tu sa kan the. Ni Bible khou kum naina bam the. Sarakmei tuang sakhi tu nai kan the. Kaganv bammei ganv khou ata sw kasi khang guangna, ai rui na kau thau tana, ni na sariam hakna kamei sa bam tuang nai the. Kum timei zaeng khou na kaganv guang datmei san hei katuang phey tei kadaeng khou louna bam khwan the. Potiphar guang datmei ganv khou sarakmei tuang sakhi tu salou the. Kaganv hei kanow na timei thu, Joseph na tana bammei ganv khou azu lwmlou nuhmei tuang taanv tan sana, kanow kahak na rui na sa timei zaeng khou na kamei lwmlou the. Kangkai khou lou the. Kangkai twmei hei bam si hakmei bam loumei za de. Ntak lang khou lang balouna loumei, ntak raengloumei lungc khou ta sana gutmei nunc khang hei kabangc khatni kaphey khatni kang rianglouna, tu pat da ngam mak khang louna bammei tuang bam khou katei hei ni lou the. Loumei ganv khou ta sana Ravguangc hei kathei layna bam e. Kamei le lamluailouna bam e. Katan duakna bam e twmei hei Bible na record sw e. Kum timei zaeng khou na kangkai khou bammei nunc karana ra masei gay nganv bam timei zaeng khou na, kangkai sinna bammei kaipouc tw rui na, nang in-charge khou ni sw da tho twna kakhakmei tiilou the. Mang manmei ganv mei nai kan the. Ni mang man nai, wan nai. Naimei ganv khou kanei tuang mang tei ram dak bammei ganv khou, charap twmei ganv khou, Ravguangc rui na taanv dai talouna bam khat ta lat thau kan e, bam khat theimei tuang zandi phang kan e. Mi tuang bam khou tw rui na, guangna ta guangmei ganv khou, guang Pharaoh rui na katuang mang man datmei ganv khou, ringhmeipu tw rui na, o, ai kangkai khou bammei ganv khou, mang hatmei ganv khou, nchumhmeipu khat nai twna saloumei ganv khou, kau guangna mang kati hang the, Egypt khou pat punimei tuang duan sw guay tei kamei sa keylou kan e, ai gayna details swna bam mak khe. Hei tuang bam khou tw rui na, Joseph twmeipu hei kangkai khou bam khou tw rui na katuang position hei kau khou dat kan e. Governor nganvna kamei hei phungc tanglouna, kamei hei lungc kanmeipu the. Kumna kamei rui na, Potiphar daeng khou bammei, kangkai khou bammei, khou tw rui na pat dana meic saengmei daihmei swmei kapwm guay khou tei, Ravguangc rui na kathei tatna bam e. Ravguangc rui na kamei le lamluailouna tatna bam e twmei hei, asei tuang pary bam khou tei, nthukmei swna, aniu laalou khang nai the twmei tei kum salou ni e. Mi tuang phrase kummei hei, God is with Joseph twmei kummei hei, Bible khou kai nganv aniu how puni de. God is with Abraham, God is with Isaac, God is with David twmei kummei hei how gay kan e. Old Testament khou, Ravguangc tuang bumaengh swna guangmei tuang thiak hei kathiak baihmei khou guang kan e. Kaniw rui na bammei bam khou tei Ravguangc le lamluailouna anana bammei ganv khou tei kaniw daeng khou bam kan e. Kaniw hei taanv simei, kandih tuang ramvai khou kaniw hei luplou datna bammei tu thei, Ravguangc tuang bumaengh twna kaniw rui na ta ta guang ta. Kummei tuang ganv ni kaniw hei kum naina bam the. Kummei tabui kum twna Ravguangc hei kaniw daeng khou bam to. Ravguangc hei tabui kum twna lamluaina louna bam to twna, zakmei ganv khou hei Joseph tuang pary khou tw rui na kum lou zak khou, Joseph hei kapu latpiumei, kapu Jacob latpiumei the. Joseph hei kata kasaina rui na zualouna bam khwan sini, Potiphar daeng kaimei ganv khou tei, Potiphar latpiuna kamei hei lungc the. Rihpi pu e. Kangkai khou datmei ganv khou ni kangkai khou kapi swna bammei tuang lat tei kamei piu de. Kangkai khou na pat dana kamei meic daihmei sw khou tei ni, Pharaoh latpiuna kamei hei lungcmeipu sw kan e. Kabam taloumei bam guay khou tei katuang authority khat nai ding e twmei khou tei laalouna, kaniw tuang lat bangc khou tei latpiuna lungc timei zaeng khou na, Ravguangc khou ni kunlouna, Ravguangc khou ni nuhlouna, kathei bam tan tana tana bammei tuang the. Lwmnuhmei ni sw the. Kum timei zaeng khou na katuang position kabangc liang khou tw rui na kau khou zay khou lou kan e. Katuang commitment tiiloumei tei kat sina suai zay mak e. Character twna samei ganv khou, nang ganv khou tanmei tei zing khou tanna bammei le nsam khang de tw e, character twna sa bam e. Ganv khou tanmei, ai mi tuang bam khou ku ding nimei ha atuang preparation naina ni ku e. Kumna kabam baih khou ta datmei ganv ta le nsam khang ta tuang e. Meic hu khou patna bam nimei tuang thiak ta le, zing khou tanmei ganv khou, meic how makmei ganv khou tanmei ganv khou tei, hei guay le nsam tan tanmei nunc tei hei, nang rui na commitment tii gulou kanmei tei nsam na bam khang de twmei khou tei, Joseph thu kamei nuh kan e. Katuang moral character hei ni kat sina compromise sw mak e kamei hei. Talou ram nuhmei bam khou ta sana kamei hei, kat sana, ai kum khou gut lak e twna Joseph hei, tat pat kamei pu the. Potiphar now tuang ri, pat niu sa kai kane. Kamei tu Ravguangc rui na, maansei bam khat ta train sana bammei hei. Bam khat ta kasip lou nina sana bammei hei. Zang si liang kaimei ganv khou. Mikdui kaina pui huayna bammei ganv khou tei, Ravguangc rui na nduak lou nuh khang, aniu khang chance naina bam. Kabam guay, kamaansei guay rui na, aniu tei hei nuh mak khe twna katun patna bammei ganv khou. Nang hei tu gaeng mak khe. Nang nuh naina bam mak sana nuh the twna sa bammei ganv khou tei, Ravguangc rui na aniu tei nduak lou khang naina bam e. Pinmei ganv khou. Kum kata ram khat danger sw hakmei bam khou. Naina bammei bam khou ta rui na aniu tei hei Ravguangc rui na nduak khang kahawna bam e twmei hei ni, kum salou ni e. Atuang experience khat kha kum ralou zang ni e. Ai theology nsam the twna tatmei hei. Na tingkum kai simei kum tat the. Tat sang hei hei, ma hei hei he. Makhang ni, tat sang khe thay, mak khe khe mei tuang ni nai the. Ta khou tat sang sina talou the. Kumna tingkum 2011 khou tei ai atuang Master of Theology hei lui punimei ganv the. Lui punimei ganv khou hei, kai thangc kakhatlou, atuang lui punimei tuang zauclou, atuang exam nai, comprehensive, oral khatni written hei nai. Kaguayna exam naina bammei ganv khou ai fees hei pang ngam mak bam. Atuang mess fee hei pang ngam mak khe, atuang tuition fee hei pang ngam mak khe. College tanmei ganv khou, dui tuang bill ni nai, electric tuang bill ni nai, college khou hei. Bill guay ta ai pang ngam mak ne. Pang ngam mak ganv khou pai hang kakhatlou. Akhang tikaina bammei hei pai pat akhang ni, ti khou kazauh di khou ta rammei ganv khou. Tiilou ngammei thani ai pai pat da taw ram. Twmei hei atuang lungning khou kum naina bam the. Kummei ganv khou, nganvmei khat swna, oja khat daeng khou guangna ai fees ti ngam khe twna sa khatni, si khou si hak e. Ntauh rauna bammei ho, takanmei tuang tim khou ra para. Kum bam khou ngetna kakhatna bam pilana di the. Kummei ki kading khou patna bammei tuang ganv khou. Akhang hei sa ngam makmei tuang ni nai. Nagalandmei nunc, kum ata Mizorammei nunc kaniw ha, syan hei kaniw khang pham pham na ni sw e, syan kaina ni kaniw hei kum sw e. Atuang fees louna bammei pu daeng khat tei, kaikham daeng khat tu guang ding tang he. Kummei ki gut khang hei akhang hei ngam mak tuang ni. Fees tiina bammei nunc syan lapatna tiina bammei nunc na gay twna ngam khou. Ai guang ding ahan da. Tii mak thani exam ni thau nuh ma. Ai guangna larik pangna kum bam sana, larik hei pa guangna khang ram khat, palou mak khang nuh pang tuang ta nai tei mi zang khou na. Nai khatni pa dat, atuang oja daeng ke fees lang ke phay bam sana, pari rana khou than da za, ta ta. Exam khou guang pang khou. Exam akhatna rapna guang nimei tuang nai gay ta ramei ganv khou tei. Akhat thu, oja ramei hei na atuang oja daeng khou tei, gut the. Gutmei ganv khou, oja ke ho, receipt khou ta hi, ready sw bam na ni. Nang tuang fees tina khou ha, o, khou da he. Hi kai khang ma swna bam he, kummei ganv khou. Oja le ai atuang fees ti khang ngai ngam mak khe. Na kum sa parap tuang ganv khou. Hi ni bam pu kiu. Kamei kiu kum rak dong thana ta zauc tuang. Zaucna, o, la. Tabui sa pa pun cho twmei hei ai ni khan bammei kiu. Tii mak thanu khe, guti da ramei sa puni. Kum kamei ke hi khang samlana bam khou. Nang kummei thu electric bill kiu tii nuh dai twmei na tei kamei samei ni. Electric bill khou thui dua ha ram khe. Singnai la ni kummei nai. Singnai sing thum zang nai khou the. Ai ni nai la hei na electric bill na tu tim ho. Sing rukna charuk daw pa ni khou tei electric bill na thanna tim ho. Than hei kalang khat tu sw tu nai na. Electric bill ki khou ai pang hei tram ganv khou kum tho. Ai singnai sing thum zang nai kummei. Tiimei ganv khou tei. Nang khang tika rik charuk han pat da khang nai e twna kathay khou receipt thay khou i lau. Rik charuk na ho thui dua mak khe ni khang. Kum ni kum bam kum ni khang la da mak ni ai ta ni ta di. Hei tuang bam khou ai salou nimei kiu. Mi tuang ganv khou akhang alungning khou kachapna bam khou tei. Paap phungmei nunc rui na. Kum bam kan tan nei twna ai kakhat bam kiu. Hei tuang exam than hei na, laring ni pa ta nuh ma. Atuang exam khang nai kai, fees clear sw khang nai twna bam khou tei. Nang tuang electric bill na khou paan tei so twna salou ganv khou ta guay twna lou kap tuang ganv khou, hei di akhang rit na bammei guay tei kading khou kumna akhang rui na luak duk duk e kan tuang. Ni akhou hei su nai na bammei tei, phung bammei ta luak duk duk kan kan tuang. Akhang hei zu na hei bam pat rana pa dammei tuang the. Latrik khou pa ba tiki akhang kum paan the. Atuang comprehensive oral hei guay khang ai samdan na bam kini zau da tiki akhang thay lai tuang nai. Ram khat rana aniu khou hei gau bam kani ta thei. Ram khat rana aniu ta hei katun bin bam kani ta thei. Ram khat ta ni sana ni ta ta ngam na ta. Hei tu rana kum nai dan khe. Nap tu puni kakhang pa, zikai puni kakhang, rak pa ta puni kakhang. Class khou na oza rui na dinc na bam ta sana, ni la da ngam mak tuang ni, lungning khou kummei tuang ni nai e. Kumna Ravguangc rui na katuang taanv tuang khang kau lana bam khou, akhang kummei ganv khou tei, Ravguangc rui na tei hei kasuk lana bam e. Ravguangc rui na atuang oza pu tei ni kasuk lana bam e. Mi tuang ganv kum la tau. Kumna tu Ravguangc rui na sarinmei tuang akhang ki kum ta lana bam e tu thu, katuang taanv ki ai taanv thay mak zaeng the. Taanv ni ding e twna mi tuang ganv khat rui na, ai commitment la lana bam khat rui na, commitment ni kum la lana, ta kum ni bammei tuang the. Taman ta kummei lungc khou, taanv thay na hei na tu tuang ni ram the, kummei ki, Ravguangc zauzian paan twna taanv taanv ni, kumna ta kai na bam e, twmei tei ni kum salou nimei tuang the. Kummei tuang bam khou, result asaekc ni kumna zauza khou, Ravguangc rui na Joseph thei tana bam e. Ravguangc rui na Joseph ta lamluai louna bam e twmei hei, katuang result asaekc ta kum nai twmei the. Ravguangc rui na lamluai louna bammei nunc tei, ningtow ta tana bam e. Ravguangc rui na kathei tatna bammei nunc tei, kaniw tei, ningtow bam e. Joseph tuang pary hei, kaganv gay si tha. Bible hymei hei tingkum sing khat na phay pung tau hymei tuang latrik de tw e. Sw kaduailou dat tuang. Tingkum sing khat phay pung tuang hei gay si the, 1500 years hymei tuang Bible de. Kumna ta thau reymei tuang hei, hy rey liangmei thu ram e, kummei ki Bible tuang luan khou, puak kai khang tei kum kasiamh louna bammei tuang e. Mi tuang bam khou Joseph tuang pary hi keylouna bammei ki ni, Ravguangc rui na karuh khou taanv daihmei talouna bammei tei, Ravguangc rui na lamluai louna bam e twmei tei tithaylou nimei zaeng khou na, lungc guang nimei tuang kin ni, Ravguangc nai ding e twmei tei, how patna bam lu khang tei, hyloumei tei, kathayna bammei tuang the. Ravguangc rui na kazauh bam khou tei, kazauh nai ni tidai pat the, tikiak thana bam e. Kummei tuang bam khang tau, zauc key mak sana, Joseph ta, kazay nunc rui na, khun khou rui na, laku dana, zualou kanmei tei, Joseph khou, kakhou, kuakloumei ni nai kan e. Hei di ryanrana, tu zaeng khang maekna, famine daihna guangmei tingkum sanei guang kanmei tuang ganv khou tei, naplau khang kazay nunc kaimei ganv, kazay nunc guay twna Joseph kakai nai twmei thay hei ganv khou tei, kummei ki, kakai nunc Benjamin ta loulou twna thau han dat, guang dat twna tatna bammei tuang saengkang khou tei, kamei rui na, ai, nang sana Joseph the twna sa pat kanmei ganv khou tei, kazay pang khou tingmei ni azuh nai kan the. Khumlou dat tuang the twmei sini kakhat ni. Kummei ki Joseph tuang latdaw ta kakup khang bam. Ata Egypt tuang kandih khou thau keylou reyna bammei hei, meic guayna khang, nangniw ta kanloumeipu swna, lungc na bam khang ata hei thau keylou mak khang e twna, kazay nunc khatni kapu khou ta daw ni katuang result, Ravguangc rui na kazauh bammei tuang ram gay, result patna bammei kiu, mi pang hei rap ti the, kum salou nimei tuang the. Lat sina sa daw kan e, kummei ki gay bammei tuang latkaeng rui na, kum salou kan e. Kum twna, kai liangmei tuang bam khou rui na, kak liangmei tuang thak khou katai hei zay pulou kanmei tuang the, Joseph tei hei. Mantau, pary hei luai ni, luai key zay puni the. Hei tuang bam khou kum zakmei ganv khou, meic baihmei nunc pang rui ni, Joseph thei hei Ravguangc kazauhna bam e twna, saloumei ni kum nai gay de. Pharaoh rui nganvna sa e, God is with Joseph twmei hei, sa gay sina kaniw hei sa tou bam e. Kummei tei katuang master pu rui ni, God is with him. Kamei rui na tawmei guay khou tei akhat tiilou rap, taanc thau rap, zang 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 a gay pa kan tim ho. Karana rui na taanc ngammei tuang taanv mei twmei hei maansei khou how kummei tuang na. Kum timei zaeng khou na ramh khat rui na thu kaniw khou kazak na bammei twna salou mak khou tei, Ravguangc khou rui na kazak lou na bam twna hei guay hei thuy kamei tuang e twna kum sa tuang na bammei tuang the. Kamei tuang mei tuang bam khou kum aniu kakhat lou zak khou guang lou na bam guay hei, aniu thei kiu Ravguangc tan nuhmei tuang panty swna lungc na bam dei twmei hei aniu rana kum sek sw zak khou, nang khang ai salou thay nu, bang khai khang ai salou ngam nu, kara kara na di the mi tuang bam khou tei, Ravguangc le ai ni, Ravguangc le nang, mi tuang bam khou tei. Kamei tu nangniw rui na tawmei tei kabam khat khou tei sa rap sa rap ma, samei ganv khou sa suina sa khang, tawmei ganv khou taanc ngam ma taanc pa kan nai, maansei guay rui na zaucloumei ganv khou manim ma, taanc kai kamei ta how pw re ta thei, Ravguangc khou na kakhou kazak lou na bam ni e twmei hei how pa nuh khang tei, aniu tuang testimony gaymei hei ni, aniu phungc pat khang kage nai puni the twmei hei kum salou ni e. Simei guay ta thing kai khang twna aniu karam twna khat swna thing na ngam ni twna the, kandih khou patna bam ni hei. Simei le gaymei hei kum parallel swna kum tatna bam kani tei the. Mi tuang bam khou tei, simei guay kiu khang dinglouna bam khang ta the, Ravguangc khou na kathia khat kai nuh kani de. Kummei kin sam rap rana taw guna bam khou tei, nang ni kazak bam kani, nang na ni kazak bam kani the. Nang taw ni, nang tat ni kazak bam kani, ai ni kazak bam kani the. Mi tuang bam khou tei aniu taw guna bam khou tei, aniu ni tabui kathia khou taw guna bam khou na, puipu swmei hei aniu na tei filter sw nimei ke tabui bam khou tei ding a, aniu na khou simei gut mak khang twmei hei filter swna bam khou ta, ni Ravguangc khou na kazak lou na bammei tuang bam khou tei tang ta lana filter swna bam khang kage nai hakmei bam the twna kum salou ni e. Aniu huayneymei khou nsuanmei khat de kumna sana, alau nunc school tu nimei ganv khou kum huayney tat tatna bammei tuang e. Aniu tuang town khou ta khou gari kai pa hei ta, tat chui hatna tatna bam sana ganv khat rui na guang kapianglou ram nuhmei bam e tei aniu tatna bam. Sai taimei ta ni kapiang nuh e mei tuang na ke, aniu khou kasang pa makmei gay ram khou, aniu khang gay khang the twna one way talouna bammei hei, police bam ke thei one way kage na kani aniu kani, ai ni kum thau kai nuh nai, bang khatni thau ta bam. Kummei tuang ganv khou aniu patna bammei zaeng twna, alau nunc kapui kapu bam the, kaniw ta thangc khou tei kalum mak khou, kapou kapei bam the ni, suaihiam tuang rau suai the ni suailou khou, ana ataw tatna bam pumei ganv khou suai mak khang, gari rui na tii kabiu mak khang, khouringh khou na zam kailou mak khang, guang pumei ganv khou uzau nunc guay rui na tipmei tei thay rai khang, nsamloumei ta piuna ta bu khang, kaniw tuang uzau khang nganvna aniu huayney na bam khang kage nai bu e twna hei kum salou ni the. Mi tuang bam khou ta rana kaniw sulou kanmei tei, alau khou sulou kanmei tei, daic kamei ganv khou kaniw ni bam khou lui tei ngam the. Ravguangc khou ramna ramh baihmei hei laa tow ngam ni tuang e. Ntaw AI twmei hei patna bammei ding e, artificial intelligence. Ramh khou gurap twna incorporate khou tei swlou kani de the. Aniu khang ramh guay hei kum pat kani de the, pat kani de the. Hei tuang ganv khou aniu mak nunc aniu hei taw guna bam khou hei, robot rui ni taanc mak ganv guang puni de, AI rui na aniu suang hei twmei ni pan bam puni de. Kummei ki, hei ru khou tei thow rui na sin da ni twmei khou tei, maansei rap na sin twmei, maansei khou kiu Ravguangc tuang ningting ki tiilou puni de. Gay the twna kaguayna kasiamh guangna bam ngam sana, nkham khou Ravguangc nai ding e twmei aniu guangna ngam pary kani de. Ravguangc kazauhmei tuang panty kiu nang ni swna bam khou, ai ni swna bam khang the twmei hei kum salou nimei tuang the. Proverbs 16 tuang 7 khou ta kum salou e, pau kheilou zauc khou, nang rui ringhpouc ta tipianna lungc pwkhou, nang ta zauczihmei nunc ta nganvna nang pam tiswlou dat puni. Nang rui ringhpouc ta tipianna lungc pwkhou, Ravguangc khou na kunloumei tuang panty ta nang swna lungc pwkhou, nang rui na zauczihmei thei twna naina bammei nunc ta nganvna nang pam tiswlou dat puni. Ravguangc tuang latkaeng the. Khamliangmei tuang latkaeng swna salou e tei atuang pary ganv hei duimei sa ni the. Single with God is majority twmei hei kum salou ni the. Ganv khat na bam sana, ganv khat na khou tei Ravguangc kazauh lou kan e tei, ngammei hei nai puni the twmei hei kum salou ni e. Ngammei twmei ke ganv khat ta sw kasi khang e. Ni, ganv khat ta sw kasi na ni tana bam khang e. Kummei ki Ravguangc kazauh loumei ta ra thu maansei guay tei zay thaulou khang nai puni the twmei hei. Asei Joseph tuang pary khou, Joseph daeng khou Ravguangc bam e. Joseph ta Ravguangc na lamluai louna bam e. Joseph hei Ravguangc tana bam e twmei tuang pary khou tei, kasa nga aniw kathay loumei tuang the. Joseph tuang pary hei aniw zauc khou tu e ta thei, daina ni Genesis khou tei naina bam puni the. Paanna ni bam khou, kathayna ni bam khou twmei tei kum salou ni the. Tingguangna bammei guay khou Ravguangc na suaihiamlou puni tho.